सारे पागल हो गए। कुछ नाही तो हमके मरवा, वही ना देबा घरे में। ना, ना। कुंदा हस भैंसा पटान, हम जात है। ओन्हन मेरे मुँह ना बरही, यहाँ छिछुआत है। हमरे इतने खुशी बाते, जान हमरे भौजैया के पहिले बेटवा भवा बाते। सोचत हम बैठ के गाई ले, एन्हन तो मोइनी हरक मारे, हम ना गावे पाऊ। जाए जहाँ जात, हम गाऊ। जानो? चली गाई ले। सोहरिया तो बहुत देर लागे, सोहर गावे लगब त भला उठा हो, छोट मोट गाई दे त भौजी हमार सुनिही, मोबाइल में भेज देबे मैसेज, कहिहीं अरे हाय रे, हमार नंदिया गावत ही हो, भला गाई दे। कृष्ण जी के जन्म हुआ नंद के घराने में, 12 बजे रात की ही जेल के कोठरिया में। कृष्ण जी के जन्म हुआ नंद के घराने में, बारह बजे रात के ही जेल के कोठरिया में। किसका नंद लाला की दही ओ चुराया है, किसका नंद लाल फोड़ी फोड़ी खाया है। थोड़े से गाई, अतना ही भौजी हमार सुन मार खुशी होई जाई, ढेर के का गाई हो। अरे ए भौजी, का तई बड़ा सुंदर गावत रहू हो। अरे तो तू हमरा पाचर होई गया, तू काहे सुनत है? ए भौजी, ना बिगड़ा कर रज के, का तई बड़ा सुंदर गावत रहू हो। अरे तू कहाँ गोदा लेके जात है? अरे गोदा कहाँ, एक गाय रही, वो भाग गए, के जानी किधर। अरे देवा रे, कि हमार भैंसार है, के जानी कहाँ भाग गया। अच्छा, भैंसार है। रहा घरे ना, आई हन गाय चरावे, आई हन कतौ बहाना लगाइके मिले जुले। अच्छा जा तू, अब हमार बुढ़ऊ बा तो हमारे को मारी है। अरे ए भौजी, काहे गुदुर गुदुर बतला हो अपने आगे, हाँ? अरे अपने आगे ना बताई, तहरे आगे बतलाई। ए भौजी। तहके दिखाई। बहुत सुंदर लागत हो। सुंदर लगे तहार बहिन, जा उही रहे। खैरियत बा, तू चला जा ना, हमार बुढ़ऊ देखी है। वो डर है, कस कूद की है ना। अरे, बुढ़वा, तारू काहे लागल, वो के सारे की ढकेल से गुद्दा से गिर गया है। ए, गुद्द से गिर जाबन है, जनता बुढ़ानन का हड्डी चढ़ जाएगी, तो तारी बहिन टूट जाब तू। का है? हाँ। भाई, समय से काम चलावत तू का भौजी? चुप। तमीज उमीज भाई तो कोने। अरे, तो तू ही तो कहती हो, भैंसा काहे के, भैंसारे रखे हो। ससुर हमार जिया है, तो हम का करी? अच्छा, का ससुरा बहुत शौकीन है भैंसारे जियावे के ना? हमार ससुर पुराने जमाने के शौकीन, भैंस के कहीं रखे लो, भैंसा के शौकीन है। वही का माठा मरी का? अरे, रही गप्पा गलाई, उन्हीं से कमाई होती। हाँ? कह बाबू हमारे आई काहे? जरा हो। ओए, काहे दादा यार, तू मारत है? हमारे घरे हम नहीं रहे। काहे हमारे घरे? काहे, काहे, काहे? अरे यार दादा, हमार गाय हेराई गई, हेरत हेरत हम कर कजा कुल जान तरे तोहरे घरवा के छो। हाँ, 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 हमारे घरे का, हमारे घरे आई बा? अरे हो जा। बाबू, हम गाना गावत रहन, भौजैया के हमरे बेटवा हो, कहाँ से आई गन छुपका रहे। ए, ये तो कहा, तोरा लग गया। का पतोहिया बड़ा सुंदर नाच गावत रही, इतना टॉप गावत रही, हम दूर ही नहीं। आज तो गुना ना गुडुर गुडुर सुनाई के मारा जावन है ना। काहे, काहे हमरे पतोहिया के गाना सुना, बताओ। ए दादा, काहे बिगड़त है? बिगड़त ना, निकल ना, निकल ना, निकल ना। ए दादा, ए दादा, कहते, तो आप पतोहिया बड़ी सुंदर है। हाँ, तो सुंदर बा। बहुत। ये तो फुसलात है, फुसलात है। ए दादा, गुस्सा ना करे, क्या है ना दादा, तो हंसे ना। ओए, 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 तो दादा, बाबू रहे ना, टूट जाई। ना करा। ए, ये गरमा हो, चला जा नहीं, हटा। ए दादा, हट जा, हट जा। तोरे कोड़े गिरा के नहीं, दूँ नहीं, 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 हटा, हटा, हटा। नो, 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 बाबू, लाजिस पहले रह तू हाथ। ए दादा, लंबे हल्का नीचवा कहिले दादा, तू यार, अब का बताई? हमसे, मर गए, काहे आवत है? क्यों ना मर गए, साथ तू काहे आवत है? ए यार दादा, उहाँ रह गया, उहाँ इधर रह गया। काहे रह गया? कहते, बड़ी दलगीर पतोह कहाँ से लाया है? लंदन से यार, लंदन से। लंदन से, लंदन से। लंदन से लाया है? अब का, तोरा पता नहीं का लोग चक्कर है। कहते, बेटा उना तार कहाँ से? हवा बेटा, बाहर बा, बाहर। अरे, तबई बुढ़वा पटाए बा बुढ़िया। क्या है? कुछ नाहीं, कुछ नाहीं, दादा। बाबू, कुछ उल्टा सीधा बोलता। निकल, निकल, निकल। अरे दादा, कहते, बुढ़ौना बड़ा संकहा बा सा। अरे, पतोहिया के पटाए बा लगत बा। का है? कुछ नहीं, हम कहते, दादा क जोड़ी है, पतोहिया क जोड़ी बहुत टॉप लागत, लल्लन टॉप। हाँ। हमार हमरे पतोह के नंबर। हाँ। अरे, हमने बहुत अच्छा बात कही है। अरे, हे पगला बाबू। का है? हटा, हटा, हटा। अरे यार दादा। पास आओ, कुछ न करे, समझा? जब तो जाए तब। हाँ, हाँ, निकला हमरे घर से, निकला। कहत है, मन नाही करता मा जाई के। नहीं जाते ना, हम लड़कियां से अरे दादा, ऐसा न कर से चला जा, जय राम दादा। हाय, जा, जा, रमी बाद में करा, पहले निकला। बाबूजी, जात है। अरे, जा। ए दादा, बोलाऊ नहीं देते हैं। तब फेर पतोहिया। हाँ, चल, हमारा थोड़ा का है, गोड़ दबाई दे, बहुत थक गया है, जात नहीं है भाई, चला गया, हम बहुत दूर घर है। हाँ, चल, आओ, जल्दी कर। गलत खुरवा सा गवा। ए बुढ़वा से तो हमार जीवई हताश होई गवा बा, जाना? ई बुढ़वा का गोड़ दबावत बा, हाथ दबावत, काल कुछ दबावा, हे भगवान रे, का कही, चल जीव। अरे पतोहिया, तू सब तो कि खीस तान के बोला कि आवाज आई, ये ना खटर खटर करे, ये जल्दी आओ, गोड़ दबा। कहो बाबू, ई पहले बतावा, हम सी ना, वन्ना ना सी, तहार बतिया आई सुनी, हाँ? कैसन बतला था? सुन बे ना, ई सारा दिन सेवा करबे तो हमरा सेवा नहीं करबे। सेवा तो हम तहार करब, लेकिन वन्ना सियब जरूरी है, जब पैसा मांगत होते, पतोहिया सुरतिया के दांत निकाल के, तो कहाँ पाउबे हम? हो गया, आवा जल्दी, हमार गोड़ दबाव। जानी, हम बुढ़वा से हमार जीव हताश होई गवा बा। हम कौनो काम कई नहीं पावत है, जान ला। ना वन्ना सी पावत है, ना कुछ काम कई पावत है, बुढ़वा के पीछे पड़ल। ओ, नो, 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 नो। देखो, वन्ना लखा इतना ढेर का बा का। का है बाबू? अरे, हमार गोड़ में तो गोड़, गोड़, गोड़। ए, नहीं गई हो। जल्दी, जल्दी मीजा, जल्दी, जल्दी, जल्दी। ए बाबू, तहरे लाज लिहाज नाही बाते। गोड़ मार थका है। आहा, बड़ा मजा आवत रिस लागत तो दबाई दे, ढोंढे चलाई जाए। आहा। कहो दादा, ई पतोहू से गोड़ मिजवावत है? बाबा, इससे ना मिजा, तोहसे मिजा ससुर? हम जा, जैसे मिजा, तोहसे का मतलब बा, बता। हमार बेटा बाहर, अब हम थक मक के, हम तो अपने पतोहू से न मिजा, तोहसे बता। ओ, नो, तबे बेटवा के बाहर भेज, ये मजा लेता पतोही से ना। ना, हम जानत है। घर में जाई, मजा हो गया। मजा। मिजा तो दुल्हैया मिजाई। हमार दुल्हैया का है, तार पतोहू से मिजवावत है यहाँ, तेरे शर्म नहीं बाते। शर्म हमारे नाही रहते, हमारे ऐसे नाही शर्म रहते। तुमने शर्मिंदा हाथ निकला है अंदर से, हटा। बताओ तोहरे बेटवा से। का बताओ? हटा, निकला। हमार पतोहू, हम जा जा करी, जिससे करी, तो से। हाँ, तबे बताओ कि कहत रहन, चाहे जा करी, चाहे जिससे करी। हाँ, निकला, निकला, तू पता, काहे तू क्या हमारे दुआरे छिनावा कर। आओ, काहे ना? निदा उड़ा ही छिंदरा रूप का, निकला, निकला, निकला। हमरे दोस्त के घर हो, आओ ना, बताओ, आओ ना। दोस्त, दोस्त का घर भाड़ में, निकला तू। मिजवा रहे गोड़, पतोहू कहियो। हटा, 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 आओ ना, नहीं जा। अब देखाई दे ना। अब हमके मरवाओ तू, जान ना? अब हम आओ ना जा। हम बेटा उन्हें के समझाई ले, कहिबे कि मेरा गोड़ बहुत जोर पिरात रहा, त एखन पतोह से मिजवात रहा। चल, तो मिज पहले तो। सारे, सारे पागल हो, चल। ले, कुछ नहीं तो हमके मरवाओ, वही ना देबा घरे में। ना, ना, मिजवाओ, ले, कुंदा हस भैंसा पटान, हम जात है। नो, नो, नो।